Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за, адет хьанвайвал, райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Кьасумхуьрел, гьакӀни райондин амай хуьрера, анрин культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра ЦӀийи йис алукьун шад гьалара къейдна. Сувариз талукь яз анра шадвилин мярекатар кьиле тухвана, концертар гана. Абурукай райондин сайтда гзаф кьадар материалар ганва. Дагъустан Республикадин Кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильеван указдалди мукьвара бажарагълу культработник, испекви Исляман Ризаеваз «Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник» лагьай гьуьрметлу тӀварни ганва. Райондин сайтдай мад са хабар: «Сулейман-Стальский район» муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован председательвилик кваз районда кардик квай терроризмдиз акси комиссиядин заседание хьана. Анал комиссияди 2017 лагьай йисуз тухвай кӀвалахдин гьакъиндай гьахъ-гьисаб авуна ва 2018 лагьай йисуз АТК-ди тухудай кӀвалахдин план тестикьарна. Районда кьиле физвай дегишвилерикай, тухузвай мярекатрикай ва инсанрин къайгъуйрикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. РикӀер аламукьдай вакъиаяр. Кьил алаз газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, районда экономикадин, яшайишдин, культурадин жигьетдай вилик финин, райондиз инвестицияр желб авунин рекьерай хьайи хъсан нетижаяр ва агалкьунар рикӀел хкизва. Кьилди къачуртӀа, макъалада кхьизвайвал, шаз 20 асирдин Гомер, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан цӀийиз эхцигнавай, тадаракламиш хъувунвай музейни ачухна. 2500 гектардилай виниз мулкар дигидай цик кутун патал эцигзавай Сардархуьр — Даркуш-Къазмаяр водопроводдин ва Кировский каналдин имаратар эцигна акьалтӀарун патални еке кӀвалахар тухвана. Кьасумхуьрел 1920 лагьай йисара зегьмет чӀугур урус пешекарриз стела, Чантар хуьре Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайибуруз памятник ачухна. Кьасумхуьрелай Улу-Гъетегъиз кьван рехъ ремонтна ва гзаф маса кӀвалахар кьилиз акъудна. Гьакъикъатдани, акъатай йис район, адан агьалияр патал лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀайди хьана. Йисан эхиримжи йикъара кьиле фейи ахьтин мярекатрикайни газетда гегьенш материалар ганва. ИкӀ, чи рикӀер аламайвал, 22 лагьай декабрдиз Кьасумхуьрел культурадин дворецдин банкетрин залда Дагъустандин халкьдин писатель, республикадин искусствойрин лайихлу деятель Абдуселим Исмаилован 70 йис тамам хьуниз талукьарнавай шадвилин чӀехи мярекат кьиле фенай. Газетда кхьизвайвал, алай аямдин лезги ва Дагъустандин медениятдин нурлу гъетерикай, кьакьан кукӀушрикай сад тир Абдуселим Исмаилован юбилейдин мярекат райондин культурадин уьмуьрда лишанлу вакъиайрикай сад хьана. 2017 лагьай йисан ноябрдин вацра НуцӀуьгърин ва Экенрин хуьрерин агьалийри и хуьрерин арада авай херхем квай рекье асфальт цурун патахъай Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедоваз арза авунай. Адан бинедаллаз депутатди республикадин рекьерин майишатдин агентстводин руководитель Загид Хучбароваз хабар кьун ракъурнай. Депутатдин хабар кьуниз хтай жаваб «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада ганва. Адай якъин жезвайвал, Курхуьр — КӀварчагъ рехъ херхем вегьенвайдай асфальт цанвайдаз элкъуьрунин месэла кӀвалахдин программадик кутуниз 2019 лагьай йисалай килигда. Рехъ цӀийикӀа туькӀуьр хъийидайла, кӀвалахар НуцӀуьгъ — Экен — КӀварчагъ рекьелай башламишда. Малум тирвал, алатай йисан 25 лагьай декабрдиз «Сулейман-Стальский район» муниципальный райондин депутатрин собранидин 10 лагьай сессия кьиле фенай. Анал район патал важиблу кӀуьд месэладиз килигнай. Сессиядал депутатри кьабулай 2018 лагьай йис ва 2019, 2020 лагьай йисар патал планламишнавай девирда «Сулейман-Стальский район» муниципальный райондин бюджетдин гьакъиндай решение ва важиблу маса документар «Куьредин хабарар» газетда тамамвилелди ганва. «Мергьеметлувилин къануналди», «Райондин сайтдай куьруь хабарар», «Культурадин маканра» рубрикайрик кваз ганвай материалрини «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» сад лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Мегьарамдхуьруьн райондин Самур хуьруьн агьалияр Москвадай атанвай гьукуматдин делегациядихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абуру Дербент шегьер целди таъминарунин ва Самурдин тама къуяр эгъуьнин месэлаяр веревирдна. Самурвийри мад санани авачир надир Самурдин там хуьнин жигьетдай чпихъ авай фикирар раижна, там терг хьунал гъидай себебрикай лагьана. Россиядин Федерациядин эцигунин ва ЖКХ-дин министрдин сад лагьай заместитель Леонид Ставицкийди Самур хуьре рекьер аваданламишдай, яшайишдин хел еримлу ийидай, аялрин бахчаяр, мектебар эцигдай планар авайди малумарна. Алатай йисан декабрдин вацран эхирра Махачкъалада республикадин дережада аваз акьул-зигьиндин къугъунрин «Интеллиада» тӀвар алай фестиваль кьиле фена. Ана жуьреба-жуьре районрай ва шегьеррай атанвай 29 командади иштиракна. Сулейман-Стальский райондин патай фестивальдиз ЦӀийи хуьруьн юкьван школада кӀелзавай аялрин «Легион» команда фенвай. Фестивальдин сергьятра аваз школьникрикай ибарат командайрин арада сад лагьай чка Сулейман-Стальский райондин, кьвед лагьай чка Новолак райондин ва пуд лагьай чкани Махачкъала шегьердин 12 лагьай нумрадин юкьван школадин командайри кьуна. Сулейман-Стальский райондин командадиз акъажунрин кубок, грамота, медалар ва къиметлу пешкешар гана, къейдзава газетда. Общественный «Хайи Дагъустан» ва «Халкьдин фикир» тешкилатри кьиле тухвай хабар кьурун нетижада малум хьайивал, республикадин общественный деятель, политолог, Россиядин медиасоюздин Дагъустанда авай отделенидин руководитель, Дагъустан ГТРК-дин общественно-политический телевидениедин директор Илман Алипулатов 2017 лагьай йисан виридалайни хъсан тележурналист яз гьисабнава. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Кьурагь райондин Кумухрин хуьре лезги литературадин бине кутур женгчи шаир Кьуьчхуьр Саидан 250 йисан тамам хьуниз талукьарнавай мярекат тухвайдакай, «Ачух власть» проектдин сергьятра аваз Дагъустан Республикадин экономикадин ва территорияр вилик тухудин министр Раюдин Юсупов журналистрихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай, Дербент шегьерда «Руьгьдин авазар» лишандик кваз лезги манияр тамамарзавайбурун гурлу мярекат кьиле фейидакайни гегьенш материалар ганва. «Лезги газетдин» хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур Россиядин яргъал шегьерра, гьатта къецепатан уьлквейра яшамиш жезвай лезгийрикай, абурун иштираквал аваз кьиле физвай мярекатрикайни хабардар ийизва. И газетда кхьизвайвал, мукьвара Бакуда бажарагълу шаир, журналист ва композитор Седакъат Керимовадин лезги халкьдин сивин яратмишунриз талукьарнавай «Зи зари халкь» ктабдин презентация кьиле фена. Анал рахайбуру ва авторди вичи къейд авурвал, «Зи зари халкь» ктабда Седакъат Керимовади гзаф йисара Азербайжандин, Туьркиядин ва Дагъустандин лезги хуьрера кӀватӀнавай баядар гьатнава. Манийра лезгийрин ацукьун-къарагъун, адетар, меденият, дердиярни эрзиманар, дидейрин лайлаяр, бубайрин къилихар, кӀанибурун мурадар, къариблухдиз акъатнавайбурун ватандихъ цӀигелвал ава, им Седакъат Керимовадин агалкьун я. Дагъустан Республикадин физический культурадин ва спортдин министерстводи 2017 лагьай йисан хъсан спортсменрин тӀварар раижнава. Олимпиададин программадик акатзавай спортдин жуьрейрай Дагъустандин хъсан спортсменрин арада дзюдодай вад сеферда Россиядин чемпион, дуьньядин чемпионатдин призёр, Россиядин кубок патал акъажунрин ва 23 лагьай Сурдлимпиададин гатун къугъунрин гъалибчи Агъа СтӀалви Руслан Аскеровни ава. Мадни «Лезги газетдин» редакциядани лезгийрикай виридалайни хъсан 100 спортсмен хкянава. Руслан Аскеровалай гъейри, и списокда дзюдодайни самбодай спортдин мастер ва универсальный женгерай пуд сеферда дуьньядин чемпион, Кьасумхуьруьнви Аслан Къурбановни ава. Са шумуд йикъан вилик 2017 лагьай йис акъатна, тарихдиз фена. Яру кӀекрен йиса вичин везифаяр хъипи кицӀин йис тир 2018 лагьай йисав вахкана. Алукьнавай йис гьихьтинди жеда? И суалдиз астрологрин ва аяндаррин фикиррал асаслу хьана, «Багъри» газетда ганвай макъалада жаваб гузва. ИкӀ, аяндаррин фикирралди, Россиядин агьалийриз са куьнихъайни къурху хьун герек туш. Россияда экономикадин ва политикадин жигьетдайни вири крар пайгардик акатда, четинвилер алатда. Гьар са агьалидини уьлкведа хъсанвилихъ кьиле физвай гьалар, крар вичин уьмуьрдалди гьиссда. Газетдин чун рахазвай нумрада журналист Нариман Къарибова Россияда кьиблепатанди тир, вичин 150 йис хьанвай Дербентдин маякдикай, хуьруьн мухбир Рагьидин Эминова зегьметдин ветеран Бесханум Гьажиевадикай, газетдин корреспондент Рагнета Рамалдановади Махачкъалада кардик квай республикадин инвалид аялриз чирвилер гудай центрдин кӀвалахдикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Кичибег Мусаеван, Шагьбала Шагьбалаеван, Къадимбег Ильясован, Муграгъ Салкъан литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, фикир гуниз лайихлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.